Buha praga bal wal degata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba darpa ba tarangu ya na pulung i Mauri, mala de kata habaya. O Mauri, yaga ma ba ma karaɗa wiki ma tahaga mo, marahaya ba iga ma tapinu tana nam tidi heɗa dangana na ol na patorara. Panamu gama o Mauri, ato maki ba makeri ya na pata pintana. Taka mata kama pahalaku ya na pabuhang. Na pulung mu ya kadika nam dadi hawaila kama penya gane na pahalaku ma kana pa erungu tapa hukumu. Amin. Ol dadi buha, na pulung na parang da tarahna ya wal na tarenungan masiya na judul na tapenya na adu. Na pa ita da ta kitab Amsal kawul 28, pajar 5 na mawina na linguna. Na tau na mawolu ya na majala da na pemanya na maadu. Taka na tau na manyera ni Mauri daingu mane bana penya bolu dabana na pangadangu na makalu. Ol dadi buha, tati lal didaru na mawajalu aikinya na hatopa ina makaweda. Na mapaga makajeku na mabali bantanalu. Na karera na ptawai na ha da pahina lal buatu kia bana halidi ya. Taka na wika poda kina tangora na na ihuai kina. Da madai ami kinya na hato mahalemu na matoma ya bana gata na bana ngidi kina ha da pahina. Na kawunga na na dada na ati na na paina ya. Inga gagara kina gagawina. Takhel hawangar baline, pana ita ya na mahalemu na mwengiriki mata. Na baha ati na bana tulu. Na mahalemu ya na tulu yala kina bana padeta ya ta motor. Dang bana ngadu na padauna bana mati. Ol dadi buha, gane na pahalaku na na mahalemu ya makalung ya. Dap kali itang maduna mata naunau. Nap kali ita da napa kali rang da, iya ya na tau na mti pangada na na wikung na. Langka na ita ya na ol na ptorara napa biha na bana tul na, taka bisa ya la ba dana tul. Na dangu na mti hedak danga na na ol na ptorara. Langka na biha ban pahalaku ya taka dana pahalaku. Taka gane na pahalaku na na mahalemu ya. Yembe kika na pa hukuni ngau. Na pulung na prangda tarahna ya, ol dadi buha, na panam bali da. Kata dadi tau na mapawali atu. Na mamanyera ni Mauri. Na mabuha na na ol na ptaura. Na mapahalaku ya na makalung. Daing mane ya pana woda kalu de maka talara muruku. Na ati da kana bolung le mau. Na mabu payami kata patakanya da ol da patora. Taka na tau na mada makalung ati na, na mada makalung upata na, na makadenga ni Mauri. Da na koli yala mana na padaungu na makalung. Hidi medung ne taka patang na na pinutana. Ol dadi buha, mala de kata parhai i Mauri. I Mauri daingu mane pana pahawaila de na ati da, na pangadang da. Na ngahi ni Mauri daing mane pana marai da tapadaung na makalung. Dang kata koli manunya na pangadangu pata pahalaku ya talara muruku da na maing bilina. Ta ol dada, ta ol daptorara. Duta na mamanyera ni Mauri na wo manu de na pe pata penya na pata pabuhang dang pata patakanya talara muruku da. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, rangu meka na pulungumu. Mata ka mapaati ta ol mapataurara. Mata ka na tawaiha na ati pabuhang. Aptompa mamatuhar kina na ol mapataurara. Taka mata ka mapaoba wikima. Merang om oba yala manyia ma talara murukuma. Mata ka mamanyera gu nyum o Mauri talara murukuma. Amin.